अरे यार, मारी बई ने भी सुबह सुबह काम में बैठाड़ी दियो। मो पतंग नी उड़ावन दी रहा, सब छोरा तो पतंग उड़ाई रहा ने, काट लड़ाई रहा, काटे हुए, काटे हुए कही रहा, मो तो पतंग ही नी उड़ावन दी रहा। ए कारिया, चाले नी, याँके बैठो ओटली पे, चल, दम वे तो मार ती पतंग में काट आई जा देखा। कनी, मु तो यहाँ के पतंग उड़ावा, तने जानी रो करे, हैं? तगारी ने धान पड़े मारे होड़े, हैं? दान दान करियो मु, तने यहाँ पतंग उड़ावा चल जा। मारी बई ने हो काम बैठाड़ी मिलियो मो। तो मन करी मम्मी क्यों के आने पतंग तो उड़ावन दो। मार पे मक्यारी को वी रियो। ए, दान दान करनो है तो करे कोनी, मारे कई काम। दम वे तो इजा दे, पतंग उड़ावा भले, ग्राउंड में जाई रो मु, काट लई ला देखा, कण में कतरो दम है, आज मालूम पड़ जा। ए भाई, मु तो पतंग उड़ावा जाई रो, मो तो जावन दो, मु तो पतंग लईने जाई रो बाहर। ए सुरा लापर, कई मजा से पतंग पतंग उड़ावा, हाँ, यहाँ तक धान यो नी कर लेनी, खुटी जावे, एक तगारी पूरो वहाँ तक, कई मजा से, हाँ, वरना अशो मारूंगा, हंजवारी दे दो, हंजवारी जी को कर दूंगा। मु तो जई रो पतंग उड़ावा, मु तो काट लूंगा, पतंग जीते ने लूंगा मु तो। ए बस, या कटवाईस वाली पतंग, कटवाईस वाली, थोड़ी सी और हेट आई जाए, मारे तागो खुटी गयो बस, कटवा वाली से। ए मांगू देख, मु भी पतंग ले आयो, देख तार ती कतरी बढ़िया पतंग है मारी। ए देख, कई पतंग थोड़ी सी ऊपर उड़ी, मारी तो नरी ऊपर उड़ेगा, पहले इधर देखा काट। ए कह रहा बगली में, बगली में, अबार बोल मत, मारी पतंग बस काटवा ही चाहिए, वणी पतंग है। ए थोड़ी सी और ऊपर जावा दे, पतंग है बस, ए फेर तो काटी ज दूंगा हाड़िए। देख, मारी भी पतंग उड़ी गई है। अबे, इधर का काट। ए, बस थोड़ी सी को होड़े लई जावा दे, हाड़ा की पतंग काटी ज दूंगा। आज तो काटे मन नहीं छोड़ू हाड़ा की पतंग। धीरे धीरे होड़े लई जावा दे, देख, मालूम नहीं पड़ेगा हाड़ा। मारी पतंग काटे काटा, तारी पतंग कटवाने मां। ओए, कटी गी पतंग, कटी गी, ओए, पतंग कटी गी, कारिया की पतंग कटी गी रे। अरे, ओ रे मारी पतंग गई, ओ रे मारा पप्पा लड़ेगा, ओ रे मारी पतंग काटी दी। अरे कोड़िया, मारा पप्पा लड़ेगा रे मो, मारा घरे नी आवण देगा वी। अरे पकड़न दे मो, पकड़न दे, मारी पतंग चली जाएगा। अरे हाथ नी पुग्यो। ए, इजा, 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 मारा पप्पा लड़ेगा मो। ए, मारी पतंग चली गई, मारा पप्पा लड़ेगा। 50 रिपे लिया था, दो पूरा काटिया था, पर घणा लड़ेगा, मो घरे नी आवण देगा। ए पतंग ऐसा रे, तारो कई बगाड़्यो तो मने। ए मांग्या, तने मारी पतंग काटी नी, मो थारी पतंग दे। मारा पप्पा थी मने घणी मुश्किल थी 50 रुपया लिया था। हाँ, मु तो वी लड़ेगा कि ना, घरे ही नहीं आने देगा तो। मु कई करूँ, थारी पतंग कटी गई तो, तू कच्चो मंजो लईने आवेगा तो मु कई करूँ। अब कटी गई तो कटी गई, गई वा तो, जा लई ले उन्हें। ए मो पतंग दे रो के थारी पतंग काटू मु। दम वे तो हाथ लगे ना होता। मारी पतंग देख, कितनी बढ़िया उड़ रही। एक पक्को मंजो लईने आयो मु। हाँ, 110 रुपया में। तू कच्चो मंजो लईने आयो, मु कई करूँ उनको। ए, चुप। अरे, अरे, मारी पतंग शूटिंग में रहती। अरे, पकड़न दे। मारे दी पड़ी करे तेरी तो ने, दे तेरी का। अरे, लड़ेगा का रे? एक तो मारी पतंग छोड़ी दी, फिर मारे दी पड़ी। ले, मुंडा पे दऊं ले। अरे, देखी ने तो हूँ, कसे सोरा पतंग उड़ाई देखा। अरे, मारे तने दे दा। ए, ले, टप, तेरी तो ने। अरे, यहाँ तो पतंगा छोड़ी लड़ाई वी री। छोड़ाओ नी, छोड़ाओ। ए, ले। ए ले टप। ये कारिया, लड़ी कई बोल रिया हो बगले पे? यहाँ पतंग उड़ावा बोले आया कि लड़वा बोले आया? हड़ा, लड़वा लाग्या नी दोनी। ओ पापा, हमारी पतंग काटी दी ने, हमजाओ नी आणे। ए, पतंगा तो काटती रहे के, यहाँ तो कंपटीशन भी है, पतंगा काटो एक दूसरा की, नयो दिन पे पतंगा उड़ाओ। ए, लड़वा लाग्या नी, नाना बारक मजू, बड़ा वी गया अब तो हमजो रे। कटे ही से एक दूसरे की पतंगा तो। घर जा, अब दान मेल से वहाँ, वी आये वेगा पंडित जी ने भी। जा, कर दे, हदी जा। ना, ना, ए मांगू, लड़नो का नहीं, यो तो वेंडो है। अणकी आ बात को हमने मत मानजे, घर के कियो मत करजे। ए, यहाँ लड़ा लड़ी मत करो यार, हैं? काकाजी, अन्ने से मारे हकता दी। वाह, कई बात कोनी, अबे जा, एक और पतंग लईने उड़ा जो फिर, मने कारिया मोकलू एक और पतंग देने। करे कारिया, अशी धमाल करे, लड़ा लड़ी करे, मने तो दर्शक का तो माजे कोनी, अबे मारू आडप। अरे पापा, मारी कई बले। अरे नी, नी लड़ू, नी लड़ू। दर्शक बंधुओ, वीडियो कशी लागी, कमेंट में बताजो। हाँ, काले नरा जणा ने वीडियो अंत तक नी देखी, ने काल की वीडियो बार तक नी देखी नी, तो देखी लो अद्दी जईने, घणो मजा आवेगा।